Ozordi, le 22 Novanm, Parti Lalyans ti pe al fer son rally Anse Royale dan Fun Park. Zot ti pe al servi sa fasilite la pour zot kapab adres zot bann siporter. Malerezman, yer swar, le 21, en group dimoun in al dan sa Fun Park, in demoli sa stage antyerman, parey zot kapab war dan sa portre ki zot pe gete la a se moman. Pep Seselwa, nou'n ganny dir ki together nou pou al build sa nasyon. Eski sanmenm sa ki Parti Lepep pe sey dir nou par sa mo together? Together nou pou konstri oubyen together nou pou detri? Sa ki a se moman sa aksyon ki'n ganny fer i montre ki Parti Lepep pe dir nou together nou pou detri. Annou konmans par detri sa stage. Apre, ler nou fin detri sa stage, nou vandaliz bann portre, bann billboards pour bann parti lopozisyon. Mwan, mon pe koze ozordi, mon pe denounce sa aksyon, akoz mon pe solider avek bann lezot parti lopozisyon. E sa i enportan ki lapolis i ganny en rapor pour montre ki sa destriksyon total sa fasilite i pa'n ganny fer par Parti Lalyans, be in ganny fer. Tan ki dan crime book Anse Royale, i annan en entry pour montre ki sa destriksyon total sa fasilite in ganny fer avan Lalyans in fer zot miting. Akoz apre, pour zot pa vin dir ki Lalyans in kit sa fasilite dan sa leta. Mersi, pep Seselwa.